Сэтчӧ шуӧ Марталанӧ ёралісь эм мужик: мый тіянісь, инь пӧлэзісь, ыджыт могыс нӧ эм? Мужик мышсайын ныръясят, уджныт век сё эз вӧв нем. А бокам парма шуттьӧтӧ, дзиридза ылӧдз сійӧ юль. Радейта тэнӧ, мича Парма, Россиялісь счастливӧй ныв. И берегита, кыдзи мамӧс, кытчӧдз эм бур, кытчӧдз эм кыв. Босьта унася-уна лым, и сылӧ, и кырымись нёль килоӧн люзь ва. Бабӧ шуӧ: кеписясь жӧ, киыт лоас йӧжӧй. Гуляева кывбурын «Донта, донта коми кыв» эмӧсь сэтшӧм строчкаэз: коми кыв дзик сьыланкыв, лэбзьӧ, горалӧ. Талун татчӧ ӧксисӧ миян челядёккез, зонкаоккез, медбы висьтасьны, медбы лыддьӧтны кывбурресӧ миян Парма сьылӧтіссезлісь. Талун тійӧ, зонкаэз, нывкаэз, лоатӧ эта сьылӧтіссезӧн, пондатӧ висьтасьны, сьывны миян Парма йылісь, миян оліссез йылісь и, конечно, миян йылісь. Ми желайтам, жюриыс быдӧнным, тіянлӧ, челядь, ыджыт успеххез и чтобы быдӧнным вӧлі бур настроение эта конкурс бӧрсянь. Басня «Баб и внучек». Школьник Витя гортас пырис да и бабыслӧ баитӧ: менам талун эм 4. Вай мыччав, дак сэк верита. Кӧр видзӧтіс тетрадяс, Витя вылӧ горӧтчис баб: ме кык двойка эстӧн адзза, некытшӧм 4 абу. Сьӧлбӧр зон первуись ӧтнас ветліс рябина сёйны и пондіс норасьны эта бӧрсянь. Мам, менӧ талун шуисӧ жонь пиянӧн. Кытшӧм нӧ ме жонь, ме сьӧлбӧр, медбасӧк кай. Кин тэнӧ сідз шуис? — юасис мам сьӧлбӧр. Ӧтік зверушка, кӧда неылын ветлӧтіс. А тэ мый шуин сылӧ? Нем эг, бергӧтчи да лэбзи сы дынісь. Вот адззан, велӧтӧ мам сьӧлбӧр. Тэ сылӧ умӧля мыччасин. Сійӧн зверушкаыс абу тӧдӧма. А кыдз коліс мыччасьны? — юалӧ зон сьӧлбӧр. Бергалыштін бы сы одзын, и сія адззыліс йӧрнӧс вывсит гӧрда-зелёнӧй серретӧ. Бӧж йывсит веж каймаэтӧ адззыліс бы. Юр вывсит басӧк сорсоктӧ нёджжаліс бы. И эз сорав тэнӧ мӧдіккӧт, — висьталіс мамыс. Мун да мыччась мӧд пырся. А ме сійӧ ог тӧд. Мыля он тӧд? Сія меным умӧля мыччасис. Локтіс Масленица гажӧн, быттьӧ чочком кӧлӧкӧсь, и пӧжасьӧ чижа-важа сковородкаын тупӧсь. Ой, тупӧсь, нянёк гӧгрӧстӧм, небыт шӧр, жаритчӧм бок, то шыдӧса, то шыдӧстӧм, то мича тупӧсёк. Ме радейта шыд и каша, но не сідзи чӧскытӧсь, но сьӧлӧм лоӧ гажа, кӧр ме сёя пым тупӧсь. Кыдзи ме пукта сійӧ одзам, лов вӧрзьӧтӧ чӧскыт дук. Сійӧ нӧкӧ тюкны позьӧ, эм кӧ ма, дак маӧ тюк. Тупӧсёкыскӧт лӧсялӧ дзирыт чай и кӧдзыт йӧв. Сёян, шонді моз шынялан, и оланыт дзик шынёв. Ой, шыдӧса ёрт тупӧсьӧ, зарни тусь, эшӧ сёян. Кин сэтшӧм сёрнитӧм? Коми отир да олан. Эта конкурсас челядьыс эшӧ пыдынжыка мыччалӧны, кыдз челядьыс мӧдік школаэзісь старайтчӧны, донтӧны, висьтасьӧны, кыдз нія этӧн владейтӧны коми кывнас. Но хоть и миян роч школа, миян всё равно мунӧны кытшӧмкӧ занятиеэз коми-пермяцкӧй кывйын, факультативнӧйез или групповӧйез, или кружоккез. Нія быд школаын эмӧсь, и челядьыс, чтоб нія олісӧ территорияын, коми-пермяцкӧй территорияын, чтоб нія кытшӧмкӧ представление и литератураыслісь, поэттэзлісь и писателлезлісь кольччис сідз. Каждӧй классын миян даже программаэз, и начальнӧй классэзас, и дальше старшӧйезын, программа «Я коми-пермяк» шусьӧ, кытӧн челядьсӧ вот велӧтам донтны коми кыв. Меным атмосфераыс праздникыслӧн ӧддьӧн гленитчӧ, ӧддьӧн-ӧддьӧн доброжелательнӧйӧсь, примитісӧ пыма. Ме думайта, челядёккес эстӧн лоны тоже кокнит. Ме сёр рытӧдз тӧн котраси, пыри гортӧ, сёйи, и ачыс куньсис менам син. Ойбыт узи, вӧтаси, кыдз урок вылын висьтаси, кыдз дневникын лоис 5, кыдз ай-мамлӧ ошшаси и малаліс юрӧс дядь. Чеччи ашынас ме сёрӧн и вежӧрті, что хана, что ме вая гортӧ 2. И горӧтчи мамлӧ норӧн: «Ме шогала талун ёна, висьӧ и кынӧм, и юр, мыйкӧ пыкӧ сьӧлӧмын». Мам шуис: «Абу бур, но веськӧтчыны эд колӧ, шогалісьлӧ кытшӧм школа». Вайис крепыт аскур, малтіс спина, малтіс юр, сетіс крепыт лекарство, пеленайтіс, топ кагаӧс. Куйлі час, мӧдік, куим, тӧдіс эштӧмсӧ быд кин. Лючки малі, ме мыдзи, аскур дуксянь кольмис юр. Сэтчӧ пырӧ Вова ёртӧ школа бӧрсянь менӧ корны. Керӧс вылын пӧ трамплин, ӧддьӧн вылын, и некин оз бы сы вылӧт ыскӧлтны. Вот бы тэнӧ сэтчӧ чӧлтны. Чапкыны вывсис пасьсӧ и кватитны кӧмкӧт-паськӧм. Петны ӧтӧрӧ сӧдз руӧ, петны ӧтӧрӧ пемыт гуись. Нем он кер, эд ме шогала, и бӧбӧв моз эшта кад. Рытнас мамлӧ висьтала, что здоров ме, кыдз дикарь. Это наш родной язык. Мы этим праздником уважаем, даже чтим наших предков. И все участники очень хорошо подготовились. Я рассказывала стихотворение у Людмилы Петровны Гуляевой «Шогалісь». В этом стихотворении рассказывалось о девочке, которая не подготовилась к уроку, как раз про нас, про детей. И вот как раз восьмиклассница тоже, ну, бывают такие моменты, когда ты не подготавливаешься к уроку. И хотелось передать все эти эмоции, какие я испытывала, чтобы все почувствовали это. В нашей школе, ну, практически никто не знает коми-пермяцкий язык. Это, скорее всего, вымирающий язык. Мне кажется, вот это мероприятие было проведено, чтобы дети вспомнили свой родной язык, поговорили на нем, выучили стихотворение. Старик ас понда шуӧ: «Тэ вӧрись, тэнат вынытӧ унажык, ме деревняись, менам мывкыдӧ унажык». Да босьтас би бокись лазурча, да муртас киас, кашаӧдз пичкас. «Око, — шуӧ вӧрись, — тэ тай ме кодь жӧ вына». «Ну-ко, эшӧ вермасям: кин ӧддьӧнжык ыкӧстас, сылӧн и тшакыс лоас». Вӧрись пӧльтчас, пӧльтчас да кыдз ыкӧстас, нельки пу бердісь голиэз усяласӧ, быттьӧ кымӧрас гымыштас. Старик ас понда шуӧ: «Тэ вӧрись, тэнат ыкӧсыт горажык, ме деревняись, менам мывкыдӧ унажык». Ме лыддьӧті сказка «Старик да вӧрись», сія коми-пермяцкӧй фольклор, сійӧ придумайтіс народ. Эттшӧм костюмыс, ме уже сійӧн ӧддьӧн уна, ме сійӧн быдми, можно сідз шуны. Сія ӧддьӧн бура лӧсялӧ эта сказка дынӧ. Василий Климов, «Виль причёска». Шутём дорӧ чеччӧвтіс том пистӧг, а ачалӧм сідз, будьто варыш репетӧм: «Ті тӧдат? Ох, ті одӧ тӧдӧ, кӧк причёска керӧм вильӧ и шуӧм сійӧ „чили-били“. А баса эд кытшӧм, картинка дзик. Юр бӧрсӧ куштӧм, абу нем, кымӧсас сюррез керӧма куимӧ и шульга синсӧ вевттьӧма пилимӧн». «Ах, шондібан, — радуйтчылӧ пичик, — да это же модерн, да это шик». «Ну, это менӧ сідз на, ну, это тэрматываль кыдз каджӧ, — чушь тётька тотор катша. — Кӧсйыси ме да гӧсьӧ кежавны ӧтік, а менам юрӧ туйтӧм и мичӧттӧм». И сэтшӧм ӧшӧтісӧ базар, что оз ни кывзӧ ӧтамӧдӧс. Быд кайыс ас мознас горӧтӧ: быдӧнныслӧ причёска колӧ сэтшӧм, кытшӧмӧ кӧкыс керны ештӧм. Но сэтшӧм шусяс, сетіс пӧрысь тар. Причёскаыс былись стильнӧй, да сійӧ керӧма не ачыс кӧкыс. Женикыс сылӧн юр гӧгӧрсис тылэз, медбы мӧдіккез кӧть эз чайтӧ кӧкыс. Пистӧгыслӧ висьтала ме сідз: кыдз виль причёска кӧкыслісь казялан, дак синтӧ паськытжыка тэ видз, а ӧмтӧ буржыка тупкав. В том году я тоже хотела сюда приехать, но у меня не получилось как бы этот стих рассказать, но этот, ну, был другой. А в этом году как бы я постаралась, делала вот это вот, чёрт, и чтобы все было хорошо, чтобы звук издавался не в себе, а зрителям, чтобы они это прочувствовали, и чтобы внимание было не только на половину стиха, а до конца. Жюриыслӧ вӧлі ӧддьӧн сьӧкыт бӧрйыны медбурресӧ асланыс номинация сьӧрті. А номинацияэс миян вӧлісӧ и начальнӧй классэс, вӧлісӧ торйӧн 5-ӧт, 6-ӧт классэс, торйӧн вӧлісӧ 7-ӧт, 9-ӧт классэс. И медыджыт номинация возраст сьӧрті, да, это челядёккес, кӧдна велӧтчӧны 10-ӧт да 11 классын, а сідзжӧ средньӧй профессиональнӧй образовательнӧй учреждениеэзын. И ме чайта, мый вот этшӧм конкурс вылын петӧны нія, кин одзлань, может быть, лоас артистӧн. Может быть, сія, кӧда ачыс пондас одзлань гижны. Нія видзӧтӧны ӧтамӧдныс, видзӧтӧны, кыдз кужӧны керны. Конкурс мунӧ одзлань. Дипломмез да козиннэз видзчисьӧны тіянӧс. 1, 2 классы очень хорошо подготовились. Читали нам стихи, басни, почти всех коми-пермяцких авторов, и классиков, и современных поэтов. Дипломом победителя награждается Гуляева Алена, учащаяся 1 класса Ошибской средней школы. Награждается Павлова Каролина, учащаяся 2 класса, и Гагарина Елизавета, учащаяся 3 класса Сепольской основной школы, за третье место. Молодцы, девочки! Награждается Настас Дарья, учащаяся 2 класса Самковской средней школы, за второе место. Диплом вручается Шадрину Станиславу, учащемуся 1 класса Белоевской средней школы, за первое место. Учитель Епанова Любовь Геннадьевна. Участники конкурса, у нас еще два поощрительных приза. Диплом обладателя специального приза вручается Петровой Анастасии, Гуринская средняя школа. Эта нылочка миянӧс быдӧннымӧс очаровала, рочӧн шуа. И наши победители. Это Савельев Степан, Корчевнинская школа. И Диана Потапова, Ярошовская школа. Вот наши победители. Ме висьтаси стишоксӧ Василий Васильевич Климов «Туй шӧрын», басня. Ме готовитчи гортын, учителькакӧт тӧвнас, и как бы менам сідз получилось. Посадӧт оськалӧ дзурлик да дзурлик бедёка да кӧртовӧй кока старик, а шоччисьны сувтіс, пондіс сунок. Мыля тэнат, дедушка, кӧртовӧй кок? Эз я бобчаньок сійӧ керку сурав, эз я ыджыт ош сійӧ тэнчит чеглав? Старик ышловзисис, малыштіс кымӧс. Вот кывзы, висьтася, кыдз вӧлі быдӧс. Ме ӧддьӧн рад, что ме получиті первӧй местасӧ, потому что в прошлом году ме вовлі, и меным тожӧ нем эзӧ сетӧ. Ӧні ме ӧддьӧн рад, менам эмоцияэс ӧддьӧн больше. Ме даже ог вермы нійӧ передать. Я очень рада, то, что первое место получила. Я вот приду домой и маму буду радовать. И я даже могу свои строчки из стихотворения рассказать. У меня автор Николай Васильевич Попов, а стихотворение «Тшаккезлӧн спор». Ӧтпыр тшакла вӧрӧ локті, вӧрас лӧнькодь, шы оз кыв. Только чивзӧны кайоккез да порой кокасьӧ кыр. Вдруг кытшӧмкӧ тӧдтӧм шыыс менам пельӧ бура кыліс: «Эн ошшась тэ, рыжичок, гӧгрӧс юра мужичок. Былись, тэнӧ морт любитӧ, и солалӧ, и жаритӧ, маринуйтӧ быдса доз, но некӧр оз косьты, оз». Когда я учу родной язык, я очень рада, то, что там слова интересные для меня есть. И я это все могу узнать, новое что-то. Мийӧ локтімӧ Юксьӧвись, кыдз клубсянь. Он шу, што мийӧ нійӧ велӧтам, а мийӧ отсалам нылӧ. Отсалам семьяэзныслӧ, отсалам аслыныс тӧдны, не вунӧтны ассиным кывнымӧс. Мийӧ бур получитімӧ талун результатнымӧс. Миян эм и специальнӧй приз Никонова Катялӧн, куимӧт местаэз миян эмӧсь Гладикова Юлялӧн, второй классісь велӧтчисьлӧн, и сизим классісь велӧтчисьлӧн, Настя Сидоровалӧн. Ӧддьӧн радӧсь мийӧ. У меня просто нет слов, я не знаю. Я не ожидала, что я что-то получу. Я очень боялась. Я думала, что я с этим стихотворением ничего не выиграю, ничего не получу. Но в итоге получила грамоту, диплом. В дальнейшем я постараюсь, чтобы будущее поколение не забыло этот язык. В дальнейшем я так постараюсь. Дона кыв, тэ кыдз кай паськыт борда, локта дынат корись жӧ кыдз кордӧн, тэ юктав менӧ ключись сӧдз ваӧн, тӧда, менӧ тэ шогсянь саялан. Дона кыв, тэ кыдз тӧв перыт, вына, тэтӧг пасьтӧм кыдз зэр увтын кынма, тэ шебрав менӧ шоныт шебрасӧн, гожся видзыт ась лоас ольпасьӧн. Дона кыв, кузь чикися дзик нывка, Иньва ю кузя пыж вылын кывтӧ, сьыланкыв Парма му йылісь сьылӧ, быд пельӧсыс радуйтчӧ, кӧр кылӧ. Ов жӧ пыр, ло тэ Пера кодь вына, мед лёк шыэзсянь йы моз эн кынмы. Мед ыбшар жӧ кыдз тулыс панталін и дугдывтӧг быдлаын горалін. Кага онмӧсьтан, или колыбельнӧй сія шусьӧ. Узь, роднӧй менам морток, чож да бытшӧм нывкаок. Тэнӧ ме шебралышта, сказкаэз висьталышта. Ӧва, ӧва, ӧва. Куньӧм синнэсӧ акань, гор выв дорын узьӧ кань. Аслас позын узьӧ кай. Узь жӧ, кага, баю-бай. Узь жӧ, менам нылӧй, узь. Баб жӧ, менам чочком юсь. Ась шоччисьӧ тэнат кок, мед чеччавны скок да скок. Ӧва, ӧва, ӧва. Бабӧ кӧркӧ лён вӧдитӧм, вурӧм сыись лӧз дубас, син чача дзик берегитӧм кӧркӧся оланлісь пас. Лёнлӧн дзик цветокыс, бытшӧм дубасокыс, ӧддьӧн басӧк сылӧн рӧм, гажӧн тырӧ пым сьӧлӧм. Быдкодь серрезӧн баситӧм вывтам новья ме йӧрнӧс, ласков кыввезӧн баита, ошка тэнӧ, кужись йӧз. Парма гортлӧн сьӧлӧмшӧр. Кытӧн бы ме эг вӧв, кытчӧ эг ветлы, быдӧссянь мый адззыла бур да долыт. Но тэ дынӧ вились, Кудымкар, берта, чужӧмыт только тэнат лолын олӧ. Кӧр синнэз куня, адзза кузь чикиссез, а юрсиыт дзик арӧн воӧм шогді. Одз асылӧн чужӧм ключ ваӧн миссян, и басӧкыт эшӧ ӧддьӧнжык содӧ. Ась абу тэ гӧгӧрын паськыт тыэз, и оз шумитӧ лун и ой заводдэз. Пальӧтӧ лолӧс колипкайлӧн шыыс, кӧр кокнит ру вывтырыт вылӧ водӧ. Кудымкар, Парма гортлӧн сьӧлӧмшӧр, ась челядь шы пельӧссэтӧ гажӧтӧ, и кӧр ме муна, тӧд, Ме локта бӧр, тэ менӧ и туйдӧтан, и велӧтан. Я сейчас скажу стихотворение по таджикскому языку. Зи ишқи ватан ҷӯш дорад дилам, ба ҳарфи ватан гӯш дорад дилам. Ватан ҷони ман, ҳам ҷаҳони ман аст. Ватан боғ, ҳам бӯстони ман аст. Ба роҳи ватан ҷон фидо мекунем, ватан ҳар чи гӯяд, адо мекунем. Я увлечен своей родиной, я люблю свою родину. Родина моя душа и мой мир. Моя родина мой сад. На пути к родине мы закладываем наши души. Мы заплатим все, что скажет родина. Прочитаю стихотворение Блага Димитровой. Мне она очень нравится, и она в Болгарии известная поэтесса. Да бъдеш жена. Да бъдеш жена, това е болка. Когато ставаш любима, боли, когато ставаш майка, боли. Но най-непоносимата на земята е болка да си жена, непознала всички тия болки до една. Быть женщиной больно, становишься девушкой больно, любимой становишься больно, матерью больно. Но болью самой невыносимой быть женщиной и не познать всех болей до единой. Хочу прочитать стихотворение на татарском языке. «Синең кебек», «Как ты». Кемдер көлә синең кебек, кемдер синеңчә йөри, кемдер назлы сүзләр әйтә, син сөйләгәнне сөйли. Ләкин берсе дә төннәрен син булып төшкә керми, ялгышып кына берсе дә синеңчә дәшә белми. Кто-то смеется, как ты, кто-то ходит, как ты, кто-то говорит ласковые слова. То, что ты говоришь, говорит, но никто по ночам не приснится так же, как ты, и нечаянно даже никто не окликнет меня, как ты. Я прочитаю стихотворение на немецком языке «Lorelei», Heinrich Heine, «Лорелея» Генриха Гейне. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. Die Luft ist kühl und es dunkelt, und ruhig fließt der Rhein, der Gipfel des Berges funkelt im Abendsonnenschein. Die schönste Jungfrau sitzet dort oben wunderbar, im goldenes Geschmeide blitzet, sie kämmt ihr goldenes Haar. Sie kämmt es bedeuten goldenem Kamme und singt ein Lied dabei, das hat eine wundersame, gewaltige Melodei. Den Schiffer im kleinen Schiffe ergreift es mit wildem Weh. Er schaut mir nicht die Felsenriffe, er schaut nur hinauf in die Höh. Ich glaube, die Wellen verschlingen am Ende Schiffer und Kahn, und das hat mit ihren Singen die Lorelei getan. Менам гортын баксӧ мӧс да кукань нимасьӧ. Пыр ны дынын куйвӧ порсь, порсьпиян котрасьӧ. Вӧв миян эм да чанёк, да кӧза пиянкӧт, эмӧсь миян кык дзелёк да баля баранкӧт. Эм бабука, 15 тип да гора дзодзоггез. Эм барбоско, эм руд кань да каньпияноккез. Пыр вӧдитӧны ай-мам гортын быдкодь пода. Ме ай-мамвӧн отсасись, пыр отсасьны понда. Печатнӧй лёновӧй дубас, серӧтӧм покромок, йӧрнӧс, дзоридззеза запон, червонен нинкӧмок. Коми-пермячка, мича ныв, ленточкаӧсь чикись. Баситчӧм, талун вежалун, шыннялӧ топ дзоридз. И сьылтӧн йӧктӧ тупи-тап, а бабыс радся-рад, уськӧтіс тӧд вылӧ бӧра том цветитана кад. Ӧні кӧркӧся вурсьӧт оз новйӧ этадз, ась, но бабӧн кӧркӧся паськӧм блинича нывлӧ страсть. Медводдза сьыланкывсӧ, кодӧс ме велӧді Сыктывкарын, шусис «Зиль-зёль», ӧні ме тіянлы мӧда сьывны сійӧ. Мусук локтіс рытъядорӧ, син улын кыйкъялӧ, ывла вылӧ бара корӧ, менам бан дзебӧбъялӧ. Пельӧ чошӧ, мый нӧ тайӧ, мелі шыысь пӧсьӧдӧ, кодкӧ ворсӧ-ворсӧ, рытӧ-войӧ, кодкӧ сьӧлӧм вӧрзьӧдӧ. Зиль-зёль, кӧнкӧ кылӧ, зиль-зёль, вошӧдӧй. Зиль-зёль, зиль-зёль, олӧмӧ-вылӧмӧ талун сатин аскиной. Зиль-зёль, кӧнкӧ кылӧ, зиль-зёль, вошӧдӧй. Зиль-зёль, зиль-зёль, олӧмӧ-вылӧмӧ талун сатин аскиной. Всё.